Hello Mising régam, appíngém kumrík sudung ngok video sopé, silo ngolu midang dokolo gíyé. Bohudinor murot video bidungku, actually ngo ukum gí:aku, ngoluk abíng magbo bí silo, odokké okomai lulpa aibo néi, dugla ngo video bimap dungakui. Sédé Borsa bulang bík husband dé mépolung midang dokap gípa aibo émna, odokké midang dokol gíko jega dé mane Borsaké husband dok mane staff bo na baideu dé. Finally guys, ngolu supak gípí:takbong, odokké aro agom piroko lupénam émna médung. Jonmo, mrityu, bibah sém sékosin lupusulamang dangmalangai. Amil gínam yamné lanam dém, appíngké anaboi eta hopun ko dudak bík ao omé dém kangkanopé rong birongpé midang ko dala bipé émna bala bipé émna ménam ko dudak. Kané kané tani kídí:dé lakh lakh ko khoros la midangém dala bidak. Odokké ngolukémpin kaman kídí:dé no okolok pai nai. Bulum kaisutém ngoluk abomayéng, aru bulum kaisumíl ngolu amo bariém koksugél midangém dala bipaiyé. Naiba lédupé ngolu dharém la:gél midang dém patigél lédupé dharual dupaiku. Émpila ngolu kané tani kídí:dém kaisupénam kamang, ngoluk ané abu bé, ngoluk bíro bírméng édík pakdak je démong ipénam ma. Ngoluk homaj sé kurite burhi émnam opobaik ko dungamalangai, mane 20 bosor dé koné taniyé burhi ladakbo émnam lunam ko dungamalangai. Édémpé burhi ladakbo, burhi ladakbo émnam luda ludala ngoluk Mising homaj sé bikhekhkoi mane ajjopé amil dugam dunam pídak, bottapé poriné katokumang. Mane duna, aipé kom dangnampé andak. Si:yum si:ro 20 bosor arang do degree dém poriku namé, bulu sinai mésukang bo BA dém pass dak jetia sakori ko tu mapayé, émpila sakori madung interview bidung émna si:yum si:ro konéng kídí:sé, mane aké aké na, bottapé dunampé kadung. Éddi ko édémpin giyan doyingém ngosin aine sinampé kila luyé bo néi, aké aké médungai pé airup kinné pané démpé lula ludung émna. Odokké biya sok item kídí:dém ajjo lubipopé, biya sok gítak jetia biya sok bikhoye tu luparu ei donam tí:nam okkon kapé doton okkom dokanan tu lubipayé. Midang sok item kídí:sé aipé bojedak, ongo, adiné, paneer é, okkom doyén na appí:déméi doladak, odokké ngo appí:dok ajjo dokan gíka sé bulu bulu school staff baideu kídí:sé. Dolík tí:líkpopé, odokké dongab tí:ngabgélam doi yém sin bidak sé ngo doi yém dolíng. Okko okkom biyéji mane odémé ngo dobomdubo okkom sinai malíngmang. Sédé Borsa bulang bík husband dé, Borsa bí doma bomdak bík husband odo doi yém dodung. Odokké ngo husband dokom dotomang dolíngmang émna. Odokké biya sé aipé tani gída kangkito. Aro agom piroko lupénam dungkang. Hei, isora lulungai mabo na émpige lulugai pobong. Agot do né ngomo taniyém, ukum saribar dok gílenmomapé, apiné yu:la ngo dutokan émna médagamalangai. Kintu si:yum si:rok konéng kídí:sé, kougam péla agbarhil gíya dumalangai, appíngé kabegai dubo péda. Pori urinam, khel khelinam, sakori, appíng dik logai né ngomo tani agbarhinam dém nolu kadungai bo péda. Agom piroko dumalangai, এজনী ছোৱালীক শিক্ষা দিয়া মানে এটা পৰিয়ালক শিক্ষিত কৰি তোলা émna. Émpila ngolu né ngomo taniyémpak hikkhito bé tani banmop lagidak. Odokké sé baideu bísin ejoni teacher ko, odokké bík husband mane hobo loga husband dé ONGC lo sakoriyé midak. Odokké sé baideu bísin hikkhiton konéng ko bo na sakoriyé midak émna bím hikkhito émma, karon bí botto kampé gídubong, karon নিজৰ ভৰিত নিজে থিয় হৈ bí amilé gídubong, botto kampé maji sudan gél gídubong, émpilapak hikkhito émdung. Odokké sémpin giyan doyingém éddi koi kiyé bo néi, ami sin ngom manying gayé, karon kisuman taniyé sémpin agomém talíngmang. Odokké dopénamém dotakbong, tí:pénamém tí:takbong, odokké lupa papa sugéla supak ngolu gílendungkubong. Ngo tani sé aipé dobat sutonam pídak émpila aki sém risu risuda pura mane body dekhaila gídungku. Lamté so dugla gítokunam view sé aipé kangkanna dungai émpila ngolu ajjoko rokhigélam video kolang photo shoot ko ipopé. Sédé noluké appíngké kangkinnam Ramchandra Pegu bulang Borsakar dong bí photo shoot iyé émna video bonaiyé émna ngolu rokhi bildung. Odokké ngosin kom ma tu ngosin video ngo ko bonaika nolu Instagram do Jumi Mili émna Instagram do kabegyé. Odokké supak khondiyang kabo, odokké dugdungkubo na. Odokké guys, video sém sogolok lo dubong. Jodi kabo katomílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe líkbilang. Odokké Facebook page so katomílo follow líkbilang. Video sém sogolok lo dubong. Bye bye.